Trwa konsey an or pou nou esey sov nou Lil Moris, pou nou pa vinn pli pir ki Kore di Nor. Mwa, mo prezidan Asosiasion Lavwa Dipep e mo travay limaniter san ki mo gagn lakse avek fon piblik, e mo ni pou e ni kont okenn parti politik ou okenn politisien. Mo repet li, mo ni pou e ni kont okenn politisien ou okenn parti politik. Nou pe travay zis sinpleman pou lintere Lil Moris e lintere tou bann Morisien. Li bon ki sa video la, DPP e komiser polis swa temwin, kar bann desizion ki pou pran dan le pros fitir, li pou swa konstrir Lil Moris oubien detrir Lil Moris a tou zame. Donk, le DPP, ankor enn fwa, e le komiser polis bizin temwin, parski mwa, volontierman, mo pe vini, mo pe amenn bann solision an or pou ki nou esey evit sa bann gran problem la, e zot pou trouve toutswit ki sa bann solision la, li iltim e li siprim, siprim, vedir sa enn pli ot solision ki nou kapav pran. Premie konsey ki nou pe donn le gouvernman, se ki li bizin retourn ver Konstitision Moris. Mo repet li, gouvernman bizin retourn ver Konstitision Moris, parski nou trouve Angleter, kan finn donn lindepandans, finn ale, kan Angleter finn donn lindepandans, finn ale, li finn kit enn konstitision ki finn protez tou bann kominote. Li finn protez tou bann kominote. Azordi, nou pe trouve gouvernman pe al pran bann desizion ki pou met Lil Moris mem an danze. Setadir, retourn ver Konstitision Moris kouma ti ete avan. Si natirelman ena bann konpagni ki pou pa pe kapav konsernan bann zafer travayer, les sa prosesis la natirel kouma finn existe pandan plis ki sinkantenn dane. Les sa prosesis la natirel. E gouvernman pe bizin la, li bizin kone ki pou ena boukou, boukou bann manifestasion pou vini, li bizin abitie. Li bizin kapav zere, oubien li pa pou kapav zere, sa li pran so desizion. Donk, le premie konsey, se ki nou pe donn le gouvernman, se ki pou ki li retourn ver Konstitision Moris. Deziem konsey ki nou pe donn le gouvernman, se an se moman konsernan inprim kas, inprim larzan. Pou sesi, nou dir li non, non, e ankor enn fwa non. Donk, ki pou arive si pou inprim kas? Kan li pou inprim nouvo kas pou met lor marse, valer bann lezot kas ki pou deza ena, valer la bese. Donk, kifer gouvernman pe bizin inprim kas pou ki li pey enn bann kitsoz, par exanp, si li pou inprime e ki limem so larzan, so valer 500 000 lape ki li gagne, valer la pe vinn 200 000, pe vinn 100 000. Me dan plas sesi, plito limem li ti pran bann sirplis, kouma finn dir dan Lekritir, pran bann sirplis, tou bann seki ena bann sirplis, zot depanse pou stabiliz sa lekonomi la. Vwala, sa enn, pa mo konsey, se konsey divin, preskripsion divin. Dan Lekritir ena ki tou bann anplis ki zot ena, zot depanse pou stabiliz lekonomi. Deziem konsey. E trwaziem konsey ki mo pe donn nou gouvernman, fer enn experyans. Fer enn experyans, e zot kone sa dan Labib finn dir, retourn a Sezar seki apartenir a Sezar e retourn a Die seki apartenir a Die. Me zot pou al trouve ki mem Sezar pa pou pran seki apartenir a Sezar la an se moman. Fer enn experyans. Pou ki ena bann dimoun petet zot mal konpran sa bout la, konsernan bann rezerv ki nou ena, bann deviz etranze. Pran par lexanp dolar. Demann propriyeter dolar, Lamerik, bann labank Lamerik, ki rate zot esanz dolar pou lor, an pies lor oubien larzan. Demann zot ki rate zot sanz sa. Toutswit, kouma zot pe dir sa rate ki zot esanz lor pou dolar, propoz zot pou donn zot 10% plis tou. Dir zot kouma, be nou esanz sa bann rezerv ki nou ena, tou bann dolar ki nou ena Moris, e ou ero, si zot kapav fer li, dir li kouma, bon, nou pe esey, nou pou esanz sa pou nou pran, nou aste dolar, nou aste lor e larzan. Ou trouve bann la pou refiz ou. Parski pou zot, zot fini kone ki dolar ek ero, se enn sistem ki fini, enn fiat currency ki fini kolaps. Li ankor pe existe zis akoz dimoun ankor pe krwar ladan. Donk, esey fer lexperyans sa, zot gete, propoz bann la deor, propoz bann la aletranze pou esanz sa fiat currency la, esanz sa pou lor e larzan, zot pou trouve. Donk, zot pe trouve si bann la zot kone, bann propriyeter, bann ki inprim sa bann dolar e bann ero la, zot finn kone sa sistem la, inn fini kolaps. Zot pa pou dispoze pou sanz zot prop ero, zot prop dolar pou lor, pou donn nou lor. Be, se pou sa ki mwa monn dir sa bann dolar la, avan li vinn monopoli, li vinn kas monopoli, kouma nou dir, investi li dan pli bon kitsoz ki zot kapav trouve zot mem. Asize al reflesi, al gete ki pli bon kitsoz ki zot kapav depans sa bann deviz etranze la, kouma monn dir, sa deviz etranze la, avan li vinn kas monopoli. E nou osi, nou roupi pou al vinn monopoli, si bann la kontign inprime. Si bann la kontign inprime, malerezman, tou bann ki pe gagn pansion 9000 roupi, zot valer pou revinn 3000 roupi, kouma ti ete oparavan. Ou vinn retourn back to square one, avek pli boukou difikilte, avek pli boukou bann eprev ki pe vinn devan nou. Donk, nou revinn lor trwa konsey an or ki nou pe donn sa gouvernman la, nou pe donn li enn lame pou li esey sov li, nou sov nou tou ansam, nou sov pei ansam. Ankor enn fwa, zot temwin ki mwa mo zefor, mo finn fer zefor pou esey sov Lil Moris, sov tou bann et imin ki ena dan Lil Moris, e nou fer zefor pou nou esey sov tou limanite an antie. Le trwa konsey, retourn ver Konstitision Moris. Retourn ver Konstitision Moris. Retourn ver Konstitision Moris. E deziem konsey ki mo pe donn zot, mo dir non, inprim kas, pou inprim bann papie pou al fer bann depans la, li pa enn solision, li pou kre boukou plis problem ki nou koumans. Bann la finn, boukou dimoun pe montre lor bann foto lor Facebook, swa pou bizin boure pou sarye kas pou al sipermarse. Donk sa, li pa enn solision. Trwaziem, fer lexperyans la, sey retourn a Sezar seki apartenir a Sezar. Zot pou trouve Sezar mem pa pou aksepte seki pou li. Parski ki fer, zot fini kone sa sistem la finn fini devalie, li pena okenn valer. Donk seki nou bizin fer la, ena bann plas ankor pe aksepte sa bann deviz etranze la. Donk, invest li dan pli meyer kitsoz ki zot trouv bon zot mem. Asize, pran bann konsey, fer bann konsiltasion, zot gete ki meyer kitsoz ki zot kapav depans sa bann deviz etranze la, ki li pou benefisie nou, li benefisie Lil Moris an antie dan le pros fitir. Mersi, depi dan fon mo leker.